Katũlika nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ. Hello. Hello, wake wata? Nesa vyũ. Nĩtawa Sami wa Mũlinge, nĩ na nzaũ ya wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ. Twĩnena naũ? Ũnena na James Mũtukũ. Yes, James. Kuma wa Mathi. Yes. Thĩna wakwa ĩ. Ehe. Enda ũmũndele nĩnongie natwaana 2016. Ehe. Anekala na family yakwa nesa. Na vete mũndũ mũka na kana kamwe. Ehe. A 2018, twana, twathimwa na kelĩtu. Ĩĩ. Ayuka ĩvinda ya corona. Nĩw'o maũndũ mogie mathũka. Ehe. Twavingwa. Na nũndũ twekiwa lockdown, madam wakwa namũtũmie vĩa oka Ilovi nake. Ĩ, na yu tũilye no ogie ambĩo maũvandĩlĩku. Ndũnathũkũmaa wĩa bodaboda. Evogie valika, vatwakosa na wethĩa nyũmba twĩ na mwĩw'ano. Namũkũlya thĩna, no waĩmbĩanie nĩ na mathĩna, namũkũlya ĩ thĩna ũĩva no ndavya. Aimbetha nũkwenda andavye tũthi mpaka kwoo mũsyĩ. Namũkũlya ĩ kana nĩtũthi mpaka mũsyĩ, twathi kwĩthi kũelesya kĩnetha ndwamba ũmethethela vĩ mũemeu. Ĩ thĩna nĩ mwaũ. Ĩla lockdown yomiwe nĩnamwĩie nenda ndĩnũka mũsyĩ, ikuya nzyaĩtwe. Nĩawethĩa, ti makwa maivo metĩtwe tene. Ayu ĩla namwĩie ũu, nĩwambĩie we ndeũthi kwitũ ndaĩnũka kwoo. Angĩ mwĩe nenda ndĩnũka, ambĩa ĩ, nyie ndiĩnũka, athi ũkambetee syaũ syĩndũ syakwa kũu Ilovi, nĩ kenda nĩnũke. Nye ndyathumbana nake, naendie mũsyĩ, naisyo mũsyĩ wakwa, naĩta wĩ sawa, nososie syĩndũ syake wanavĩtye, namwĩnũkĩsya, namũtwa. Enũka kwoo mũsyĩ ayũmbany'a. Nela waendie kwoo, nĩnĩkwe simũ ninya. Namũkũlya, "Ĩ, mamu, andũ maku no mavikie nesa?" Ambĩa, "Ĩ, no ndiwe va?" Namwĩa, "Ĩ." Ve vandũ twambie kũkosana, na ningĩ nĩwĩkata, nĩngũmana mũthenya nũke. Yĩla naendie, nũndũ vau mũsyĩ kwitũ ve andũ methaa mailye ũndũ mailye, na weethĩa natwaa na mũtumĩa ũla natũmĩte kwitũ, nĩweetiwe. Aiwethĩa ndina ũtethyo ũngĩ, nyie nĩw'o neeyumisye nathi. Ĩĩ. Twayongewa, twakwatĩanĩa, twasyoka Ilovi, na yu makosa makwa ndyaĩw'a aiweta, namũkũlya, "Ule vala ve inya makosa makwa nĩ maũ ndanavya?" Twoka twĩkala o nesa. Na yu mwaka wa 2023, wĩa wakwa nĩwoie wate thĩna na mboa nenũka mũsyĩ. Yĩla nenũkie mũsyĩ kwoo, nĩw'o maũndũ mambĩĩie kwĩtha me momũ. Yu weethĩa ndita ngwete mbesa, emboni wa mathalaũ, aiko mona ngũkũ. Ĩ, na yu nĩngĩ yĩla na, yu nĩnookie namo. No twĩkala nthĩ, badala woti na twimbanĩte nyũmba syana syonthe, na ĩndĩ kyaũ kĩendee. No twĩkala nthĩ tũkayange vo kana yĩla makosa nĩ makanga. Ĩĩ. Na twĩkala nesa. Nĩwambĩie, ĩtha nũenda twĩkale nthĩ, no ũtendie mũsyĩ kwitũ, vala ve asyai makwa. Namũkũlya, ĩ, tũtambĩte ũneenea kĩla kĩ na thĩna, ĩ. Asyai maku matũtavya ũndũ matũtavya, ĩ. Tũtew'anĩte na twasyoka nĩtũka kwĩkalany'a. Andetha nĩngwĩkwa nĩkata nĩkale. 2023 mwezi wa tatu. Nĩnambatie Ilovi ngamantha o kĩvalũa. Ĩĩ. Na kumbe yu weethĩa inya nake nĩwauma kwake ooka mũsyĩ kwitũ yu. Kwakwa. Yu kwaku. Vala nakĩte. Ĩĩ. Inya yake yu. Yĩla inya yake yu. Nĩwekaile vu kwa almost myei ĩlĩ. Ala namanthe kĩvalũa Ilovi kyambĩa nasyoka mũsyĩ. Weethĩa nĩ valũa ngovu mũsyĩ. Lakini ĩla navikie mũsyĩ, yu weethĩa nĩngwona maũndũ mavandĩlĩka. Ũte ũndũ meĩkĩlũ, weethĩa yu mũndũ ũsu ekĩmwe na inya ĩtha nĩ kũthi kuna ngũ me yĩmwe, ĩtha nũsĩnĩ me yĩmwe. Na mũndũ ũsu weethĩa yu ona namũtwaa vai sikũkũ ona yoyote waĩa kwitũ. Ĩtha nĩ sikũkũnĩ, matukũ 20 kana 22 akwata nzĩa akathi kwoo. Na kĩndũ kĩngĩ kyanzeng'asya mũndũ ũũ namũtũmĩa mbesa, ĩla namũtũmĩa mbesa sya sukulu sya syana. Elika ngalĩ ĩthi kũanda na vĩtĩka nũkũthi kwoo. Ĩĩ. Ti 2023 kwa iwe nonie kĩndũ kya kama. Na inyake kũwasya we ayĩnũka enda ĩnũka na syana nĩ kenda sivingwa sukulu syũke. Nyie namũthuthi nũsya nĩkatiti nosuka kũve nũndũ. Yu ĩla syathi mavikie kwoo mwĩtu wake nĩwĩsĩ nĩwatiwa ayĩyũmbany'a. Nakwa ndyĩsĩ, yu weethĩa akũnĩwa simũ nĩ inya na ĩthe, euma ala ithi kwasya simũ, na ndikaiw'e kĩla meũneena. We neethĩa nasya nĩngwona syĩndũ syake ambĩĩw'a vaki ya mũvuko, mĩvukonĩ. Ayu wethĩa nĩw'a maũndũ me momũ yu, wethĩa ona nenda kwosa vulani ĩngĩ wĩthĩe maũndũ aa nĩngwĩw'a manzindia, ndi mũndũ ũtenzekya nĩngwĩw'a ona ndienda ũkita ũnywa ndawa nĩkw'e. Ndekesĩla maũndũnĩ momĩte, lakini nĩvavika vandũ noosa vinya. Nĩtwokie twaema no wĩoo. Na twaema no wĩoo kwakya wamũkia kũnyinya amwĩa eew'a ũtwae wemie. Nũndũ inyia amwĩie vu vayĩ ũtwae ona syana ithi syĩsosomethw'a mbee sya kĩvalũa mpaka ikamina sukulu. Nĩwamũkie kwakya. Kwanza andiie nĩ mũu, ethĩa nĩwumĩw'e mbesa nĩ iveti sya yelo. Andiie nĩ mũu, aieta mota ooka ovea mĩvuko yake. Briefcase ina. Ovea motanĩ na aenũka kwoo. Ĩĩ. Awethĩa ayĩnũka kwoo ve syĩndũ syakwa, wakua nĩwakuie kĩvandĩ kyakwa, akua picha syakwa ila nakwonaw'a nake na syana. Ona syĩndũ syakwa mbingĩ sya vata. Ila ũyanũkie nasyo nĩnakũnĩie ĩthe simũ namũkũlya ĩ. Inyanga syĩndũ syakwa ĩ. Avanga ata, yu ambia kĩvandĩ na kĩvandĩ nĩ kyakwa, ti kyake, akua kyake. Ĩtha nĩwambĩie, ĩtha nĩwenda kwĩkala kũea ngewa ĩthiete kũu mũsyĩ. Twĩkale nthĩ. Nĩnaendie, na ĩla naendie ndwaie ngewa na inya na ĩthe nambomea. Nyie, ĩtha ve vandũ nakosie, nĩngĩ mũndũ kyokosaa ateũmanya. Kyambee mũndeke. Ĩla twekalile, twekalile nthĩ, neetya kĩveti kyakwa pole, inamwĩa nendaa tũsyokeanĩe tũeye syana. Na maũndũ maivandĩlĩka. Ĩthe yake nĩmwokĩlile ambĩa, ĩtha nĩngwenda andũ makwa. Ĩĩ nĩmanthe andũ nũ. Na nooka namo tũose vuku twĩkale nthĩ tũandĩkane. Nooka ĩngĩ na mwĩĩtu wake asyokethya ĩngĩ. Mangwatĩthye. Yu weethĩa kĩndũ kĩĩ kĩũkũnwa ũkumbe mwĩĩtu wake aumĩte kwakwa 2023 na naĩkw'o mwei wa katano 2024 yu mwaka ũyu. Weethĩa mwĩĩtu wake avika vu nĩwaitavie. Na yu menda ũmbilĩĩla mũio nũndũ meona ndita nĩ kyene. Nyie nĩneewie naemwa, na ameie nĩ sawa, nĩngĩ kwa athoni wĩ mwaka koumĩlasya vuyo. Nyie nĩnasyokie mũsyĩ. Na ĩla nasyokie mũsyĩ, kwanza weethĩa mwĩĩtu ũsu ekĩmwe na mwĩĩtu, aasya mwĩĩtu wake, "Ĩĩ, sijui nũtesekete vau." Nĩnamũkũlya, "Mama, ĩsa ĩla naĩ wĩanĩ mwĩkyavu nĩwookaa ũkona mũsũvĩĩku ĩ?" Atesekete ata? Atesekete ata? Yĩla navikie mũsyĩ, nĩnakũnĩie madamu wakwa simũ namũkũlya, "Ĩ, ndeto isu mamu na nathi maneenie-ĩ, nũsyũnga mũkono?" Ambĩa, "Nĩ we nũkũsyũnga mũkono, nethanie nĩngũema, nĩkata?" Nĩkale o nake ndetethya asyoke kwakwa. Na yu nĩũkũlya mwana aiaĩ? Nĩũkũlya-ĩ? Nĩ kana twĩthone ĩvinda ya ũkũtethya-ĩ. Yu thĩna nĩ mwaũ? Ti thĩna wakwa-ĩ. Ithyĩ mwako, ũcio mũnakĩie, yĩ na syana itatũ. Mwiso. Otikakwa. Nũndũ, taketha ndaumĩte kwa 2023. Na isya mwaka ũsu kana ketha kekakwa. Lakini thasyaite mwei wa thanthatũ mwaka wa matukũ 22. Kana ko ketha kekakwa. Yu kĩla ngwenda. Aumĩte kwa kwĩndĩ? Mwene nthĩ. Aumĩte kwa kwĩndĩ? Aumĩte kwa 2023. Mwai wĩva? Mwai wa katatũ. Okay. Na yu kĩla ngwenda ndanetwethiwe mwene nthĩ. Nĩnaĩlĩte wĩkalu kana nĩnaĩlĩte ũtwaana. Ĩngĩ myaka joy nasoka. E o kwoyu. E kwoyu. Ĩĩ. Ayu na kuma athi kwoo, ĩla nakũnĩie ĩthe simũ, nĩnamũkũnĩie o simũ twaĩa ngongewa. Awethĩa ĩthe tĩũkwatĩanĩa. Nyie nekana nake mpaka namba yake ya inya, ya ĩthe, ya kĩla mũndũ onthe nyie navuta na nenenga maũndũ aa. Yu na, nyie nakwatya yakwa. Ĩĩ. Yu ĩw'o ngwenda ũtethw'a nĩ mwene nthĩ. Yu kĩla nĩmenaa nĩ kwĩw'a nĩ nthwani. Na yu ivanga kumĩla syana kũũya aete vamwe. Ĩĩ. Nakwa nĩ na kĩveti. Ĩĩ. Yu vau we ngũkũlasya, yu ndona etha, ndona ũtatwa nyaũ. Yu ka mbee ti kaku na ka katatũ ti kaku, ka kelĩ ko kaku. Ĩĩ. Ka kelĩ ko kakwa. Na wamũkũnĩa easya ata? Nyie nĩ, yu kuma ĩvinda yu namũkũnĩa simũ na namũkũlya kana ngewa ĩsu na nũkũsyũnga mũkono. Nyie ambĩie, ĩtha nĩngũema nĩkale. Na ndima, yani, na ndikwatya mathaa, kana ndikambĩla ũmũthina mũkũnĩle simũ yu athi mũkũnĩa kelele. Na yu wethĩa ĩla naĩ ku kwoo inya, aĩ kĩmwe nake vyũ. Anyie neethĩa ĩ. Eka nĩngwoneka no ngĩthĩna ĩndĩ na kĩndũ. Nyeka nĩkata nĩkũnze moko nũndũ nĩ kyaũ, nĩ ndiwa. Yu nũndona ĩka. Okay. Na ndwendaa tũineena nake kana? Aiye, nyona namba ya mbuku ona vai mũndũ nĩ nayo nũndũ mũndũ mũkosi mathala ũla wambĩkie neew'a namwĩania. Aya, nayo nĩ nginya nayo na kana kakesa enda kuete thĩna kayase kenda, kenda kuota kũla kwĩthe. Nya no nieye kana nũndũ kana kakwa nĩ kelĩ. Yu wĩna mũndũ ĩtialĩ wetele ũmũvingũe? Ina mbo kwata mũndũ. Okay. Ingalĩko nĩ tinenda aza miandezi. Okay. No mũndũ. Ĩĩ. Ngũtethye ta na mawaitha kana ngũtethye na mũndũ? Ĩĩ, mawaitha. Ĩĩ. Ĩĩ, na wakwa ũthona ũsũvĩa mũndũ wa no mũndũ wĩna kana onetha no kamwe. Ĩĩ, mũndũ wĩsithya zina kĩsio kya Ngai. Ĩĩ, ngalĩko syonthe nĩ thaa nĩ sawa nĩ ĩla mbaĩ ya Azami ya mbangu. James na myaka yana? Nina myaka 32. Okay. Okay. Nake mũkaw'a naĩ na yana? Mũkakwa ena myaka 23. Oh, aithi. Ĩĩ, aithi. Okay. Okay. Eka tũtethie ndi. Sawa. Okay.